Nyɛfainɛ, nyɛfainɛ, nuumo ewie fioo. Wɔbi nuu nɛɛ, etao ni, miitao ni mikɛ lɛ atsɔɔ wɔ fɛɛ. Ehiɛ nitsumɔ ko, be kuku mli lɛ, eba nitsumɔ lɛ, wɔ onukpai lɛ egbele naa momo. Shi yɛ be kuku mli lɛ, nyɛ oblahii bii, kɛ oblahii bii, nyɛbaana, nyɛle lɛ jogbaŋŋ. Fɛɛ akɛ, mɛi komɛi le lɛ, mɛi komɛi le lɛ. Wɔtsɛ Laye Tawia, ni ji wɔtsɛ Adjei, wɔnyɛmi Adjei, ni ji Adjei Afrikanda, ebi nɛ, Auntie Jɔleko bi, fɛɛ akɛ, ebi nɛ, fɛɛ akɛ, ehiɛ nitsumɔ ko, waa ni egbele naa, ni nakai nitsumɔ lɛ, invite wɔ onukpai ni wɔtee, wɔnya ejogbaŋŋ wɔha lɛ hu. Shi kɛyashi biɛ be kuku lɛ, ebaa invite nyɛ shia oblahii bii lɛ, koni wɔ, ni ekɛ eba, esa ni wɔkɛ lɛ atsɔɔ nyɛ, koni kɛ mɔ na lɛ, nyɛna akɛ bɛ, shia nɛɛ nyo ni. Loo Adjei, ni Adjei Afrikanda, ebi ni. Loo nyɛtswa omanye aba nɛ. Yao. Yoo. Agoo. Loo, ekɛɛ lɛ, ebaawo nyɛ hewalɛ fioo yɛ shia. Agoo. Amen. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni nyɛna ekpe shi. Ŋmɛnɛ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ, bɛ tamɔ bɔ ni wɔ nuumo lɛ ye gbɛ kɛ. Mitsɛ ni fɔ mi kɛba je nɛɛ mli ji Ataa Joe Afrikanda ni mɔ fɛɛ mɔ le. Atsɛɔ lɛ Clement Adjei. Shi mɔ fɛɛ mɔ le lɛ Ataa Joe Afrikanda. Dani agbɛnɛ minyɛ awo hu ji Auntie Jɔleko ni mɔ fɛɛ mɔ le. Ni ŋmɛnɛ kɛ nyɛbaana wɔ yɛ biɛ nɛɛ, jeee yɛ gbɛfɔŋ nɔ shi omanye sɔŋŋ. Akɛ aye afi ni eshɛ afi beiaŋ mli lɛ, wɔkɛɛ esa ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ shia, koni wɔba wɔbajɔɔ shia. Ataa Nan George. Ɛhɛɛ, minii hu ni ji mimami papa, atsɛɔ lɛ Ataa Nan George. Ni ŋmɛnɛ kɛ nyɛbaana wɔ yɛ biɛ nɛɛ, wɔhiɛ lɛ efɔŋ shi. Akɛ eshɛ afi beiaŋ mli, ni ŋmɛnɛ, ŋɔɔ wala shɔ nɛɛ aya tsɛmɛi ashia, wɔkɛɛ esa ni mɛni, wɔkɛ wɔhe awo mli. Klɛŋklɛŋ, kɛ akaya tsɛmɛi ashia, kɛkɛ wɔ fɛɛ wɔtsui efã, ojwɛŋ ni mɛni, akɛ wɔŋjamɔ, shi ni wɔhiɛ bafa fioo nɛɛ, wɔna akɛ asumɔ jeee nakai kwraa ni. Ehewɔ wɔ mɛi ni wɔtara shi kɛ mɛi ni wɔ ekolɛ wɔ wɔsheɔ gbeyei akɛ wɔkɛ wɔbii baaba hiɛ. Wɔ fɛɛ wɔmia wɔhiɛ akɛ shi next year, wɔbaabɔ mɔdɛŋ koni wɔbua weku lɛ fɛɛ naa. Mɔ ni nyɛɛɛ eba hu kɛ afɔ ni atsɛ lɛ po diɛŋtsɛ lɛ hu kɛ ehewalɛ fioo ko yɛ, ebaanyɛ ni mɛni, ekɛ maje, ehewɔ fioo ni wɔhiɛ ni wɔkɛba nɛɛ ni tamɔ bɔ ni minuumo lɛ tsɔɔ yɛ wie lɛ hu wɔgbele eko fioo, nitsumɔ lɛ fioo. Yɛ be ni sa mli lɛ, wɔbaaba kɛkɛ, wɔbaatsɛ, wɔbaa invite shia oblahii lɛ hu. Nyɛmɛi ji lɛ, wɔtsɛ amɛ jɛmɛ momo. Wɔkɛ nyɛbaana wɔ yɛ biɛ nɛɛ fioo ko, ni wɔhiɛ ni wɔkɛba biɛ nɛɛ ŋmɛnɛ nɛɛ. Nyɛtswa ni nyɛ omanye aba. Yao. Tswa ni omanye aba. Yao. Eka omanye aba. Afrikanda, eh, Afrikanda, eh, ebi ajete. Yao. Asu sabata, Afrikanda, eh, ebi ajete. Wa lɛ omanye Afrikanda. Ebi ajete, wa lɛ omanye Afrikanda, eh, ebi ajete. Ebi ajete, wa lɛ omanye Afrikanda, ebi ajete. Ebi ajete, wa lɛ, ebi ajete. Ebi ajete, wa lɛ omanye Afrikanda, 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 ebi ajete. Yao. Ego. Yao. Ego. Yao. Ego. Sibɛ, eba ha shia nɛɛ. Daa dɔkɔdɔkɔ yi kɛ ewɔ nibii kɛ akɛ.